हे भगवान, आज तक सुत्यो पड़्यो है, देख तू। ओ टिंगर, खड़्यो हो जा। देख, कठे दिन आ गयो, 8 बज गया, लासी लिया जागे। ओ छोरा, कित्तो आलसी है, वास्तव में बहुत ही आलसी है, कोई काम का हाथ कोन लगावे, सारो दिन सुत्यो रहे। मैं देख हरियो लेगे आई हूँ, अब पशुआं नीरूंगा, और ओ सारो दिन सुत्यो रहेसी बस। कीं काम का हाथ कोन लगा के राजी नी। ओ छोरा, देखी, सारी रात तो फोन देखे, सारो दिन फोन देखे, और फोन मूं निकड़ी कोन जा, तो इंजा कोन आन लाग रही अब। के करूँ, एकली अब डांगर भी नीरूंगा। ओहो, ओ तो कोनी उठे नी। चलो मैं ही कीं करूँ, मैं लासी लियाऊँ जागे। इत्ता पूर धोण हाला पड़्या है, ना ओ सर्फ ल्यागे द्या, ना साबण ल्यागे द्या, दुकान मैं जाऊंगी के ठा। अरे तने घर की जमा ही फिकर कोनी। हरियो मैं लेगे आई हूँ, कीं शर्म आनी चाहिए तने। माँ बाबो तो इन्ने छोड़ के गया, मेरे खातर कह के गया भई छोरी की निगाह राखी। हर मैं देख तू सारो दिन इंगी टेंशन लेबो करूँ अर ओ सुत्यो रहे सारो दिन। अरे लोगां की भेण घरे कुंवारी बैठी होवे नी, तो बे डिप्रेशन का शिकार हो जाए। अरे अठे तो मैं जा रही हूँ डिप्रेशन में, अरे इन कोई सोच फिकर कोनी। अरे उठ जा, उठ जा टिंगर। कोन जागा ओ तो बिल्कुल ही। अरे उठ जा, बताई अलगरू, लासी लिया जागे। ले, कमाल है, देख तू। अब मैं लेगे आऊँ लासी, अर मैं ले आऊंगी सिर्फ मेरे खातर। अब देखूं तू रोटी क्यां सागे खावे, खा ले सूखा टुकड़ा। अरे अज्जे ही सोच ले, काम का हाथ लगवा दे कर मने। पहलो हक मेरो है ब्याह गो, जे मेरो नहीं होण दियो तो होण मैं तेरो ही कोन द्यूं। सोच ले, अजे भी खड़्यो हो जा। कोनी उठे, मत, जाऊं। दिन तो खासा हो गयो। कुण कारा करे हो? पड़न कोन द्ये, ना आप पड़े ना अगले ने पड़न द्ये। इयां कोन ठा भई रात ने मोड़ा सोया। केड़ा रोळो मचावे ही, किन्ने गई है, किन्ने ना गई है। अरे पारो, कोई चा-चू ल्या दे भाई। दिखे ही कोनी। मांस मणा जागे। अरे किन गई पारो? किन्ने क्यांगी पारो है, इंगो पारो हाई रवे। ले, है ही कोनी। अब चा, बिंगे भरोसे तो पी ली चा। भीम भाई जी कन चालां, अपणा एक कप की के तो बात है, बठे पीस्यां। भाई जी कठे, घरे है कोनी। ले, घंटी जा, चक्के ही कोनी। ओ, सॉरी जी। ओ, सॉरी जी। किन्ने खो गया? लियो थारो फोन। हेलो, फोन। लियो थारो फोन। सामान लियो, टूटन आ गयो है। हे भगवान, आ सारे टिंगरां गे नी, एक ही प्रॉब्लम है। इंगे के ठा के ब्याधि है। सुनो के, मैं या कही, मैं ईं गाम में नई हूँ, कोई कमरो है के थारी सीध में किराया खातर? ओ किसो बता के न्याल करे, मने या लागे ओ आपगे घर गो राह ही भूल गयो। इन्नू तो चालां तो ठीक है अठू। अरे ओए, अरे सुणीजे कोनी तने? हाँ, हाँ, के बात होगी, के बात होगी? ओ एड़ी है बात है, मैं कूं घरे उठ जा, घर का डीकता होणा लाडी। ओ, बात तो सुनो, ओ, बात सुनो। ओ, अले। अरे यार, कुण ही? आ तो नुई। हे भगवान, किन्ने दिमाग उठ गयो यार। पतो तो ल्यां कुण है, किन्ने गई, केड़ा सुन्ना और हो गया। ओ के हो गयो भाई, बा दिखे यार, ओ तो काम खराब हो गयो। बिंग बारे में सोचां कोनी, बेइज्जती और होवेली। जे भागगी नी गामू, बाकी के हो गयो तेरे? ब्याह का सपना होया भैया, छोड़, कोन देखां अब कल, कोनी बा। सुनो के, कोई हो के घरे? हाँ, कुण है? यार कमाल होगी, ये बहम होग्यो। छोड़ यार, फेर केड़ा कुण है? हैं? ओ तो बो सागी टकर गयो। अरे सुनो के, अरे जाओ किन्ने हो, मैं हूँ। अरे बात तो सुनो मेरी। अरे यार, आ तो रमाण होगी तकड़ी। सुनो के, अरे बात तो सुनो, मन बात करनी है थारूं कोई। हे भगवान। अरे तो थे इयां क्यां में करन लाग रहे हो? मैं कोई काम मन लागे दवाई लेणी पड़ेगी। दवाई? अरे क्यां की दवाई लेनी पड़ेगी? थारे कोई दिक्कत है तो दवाई ले लियो, पहला बात तो सुन लियो मेरी। यार, आ ही आ दिखे और कोई दिखे ही कोनी। ये सच्ची दवाई चाले, मन लागे पागल-पुगल। अरे कियां करे? थे ठीक तो हो के? मन कोई काम हो थारूं। अरे प्लीज मेरी हेल्प कर दो, मैं तावड़ी में फिर फिर के अधमरी हो रही हूँ। अरे यार, पहला तो सुत्यां न सपना आता, अब तो जागता नी आवे। आ ही आ दिखेगी, रमाण होगी। अरे सपनो कोनी, साची हूँ, सुन लो बात मेरी। हैं? कुण, कुण? थे साची हो के? अरे तो साची हूँ, झूठ की होई करे? ले बोल। अरे साची है। ओ, राम राम जी, राम राम। राम राम। अब एक मेहरबानी करोगा के? हाँ, हाँ, बोलो, के चा पाणी, के सेवा चाहिए, बताओ। चाह पाणी कोन चाहिए मन्ने, थारी मेहरबानी होगी, किराए पर कमरो दिरा द्यो, मैं कद फिरन लागी गाम में। अच्छा, कमरो चाहिए के? हाँ। हाँ, ठीक है, आजो, आपां छियां बैठ के बात करां जी, गर्मी बहुत है, आजो छियां, चलो, चालां। सूझी तो सरी छियां गी। आजो, आजो, और तकड़ा हो? तकड़ा ही हां। आजो जी, बैठो। ओ, थे तो बा ही हो, मने गली में मिल्या। हाँ, तो हूँ तो बा ही, बठे ईं खातर ही पूछ्यो थाने, पर थे तो केड़े किन्ने ही जा रिया, बात ही कोन सुनी मेरी। ओ, मैं थोड़ो सो विदेश जाण की सोचां हूँ, जब भी प्लान में लाग रियो हो, मको ब्याह-ब्यू करा के विदेश जास्यां। तो फिर गली में आंता जांता आदमी न बात को तो जवाब देईजे, इयां के सारे ही दिन विदेश की सोचोगे थे? ओ जी, वो गलती होगी जी। हाँ, बताओ, के लियोगा, चाय, ठंडो, कॉफी, कोल्ड ड्रिंक, हॉट कॉफी, के लियोगा? मैं कमरो लेस्यूं किराया पर। कमरो? ओ जी, कमरो नी किया है, वो आपणो ही घर है, फ्लैट घाल द्यांगा अठे। आपां तीन मंजिल कोठी घाल द्यांगा, हवेली घाल द्यांगा, थे हुकम तो करो। बियां दयावान बड़ा ही गाम गा। एक छोरी मिली बा कही शहर में फ्लैट ले लियो, थे अड़े गाम में फ्लैट। शहर में फ्लैट कोनी ल्यां, आपां अठे घालांगा फ्लैट। के नाम है थारो? आपां कुण जी, थे घाल लियो, मनै कोई दिलचस्पी कोनी भी, पर थे तो मनै तो कमरो कोनी जी, थानै पूरो फ्लैट घाल द्यां। के नाम है थारो? नाम तो शालू है जी। अच्छा, अच्छा, इत्तो सुणो नाम है के? चलो बढ़िया जी। मैं कहूं बियां तो एकला ही हो, ब्याड़ा ब्यूड़ा तो कोनी नी? ना, ब्याड़ी तो कोनी, एकली तो क्यूं, इयां तो माऊ बाबो है। माऊ बाबो तो होईसी। हाँ, कोई बात कोनी। थे मनै बताओ कितना पढ़ेड़ा हो? मैं के? हाँ, हाँ। मैं B.Ed कर रखी है। वाह जी, वाह जी, वाह, वाह, वाह। मैं M.Ed कर राखी है। आ तो बहुत बढ़िया बात है। अब तो आपणा घर का राजी हो जीसी। नहीं, मेरे कहण को मतलब है भी कमरो थानै अठे मिल जी, कमरो कोनी। नहीं, अठे की कोई जरूरी कोनी जी, मनै कोई गाम में कठे ही दिरा द्यो, अठे जरूरी थोड़ी है, थारे कोई दिक्कत हो जे भी। मेरे कोई दिक्कत कोनी जी, सुबह शाम रोटी, रसोई सब कुछ थारो ही है, पसु है, बढ़िया दूध है, दबगे पियो, थानै मैं ताजा कर द्यूंगा तकड़ा, ठीक है नी? चलो देख लियो, थारे जचे की बात है, किरायो? अले, आपके घर में कोई किरायो होवै के? वो थारो ही हो जाणो है सारो कीं काल नै। मेरो हो जाणो है मतलब? ओहो, मतलब थारो समझगे रहो थे मां, थारो ही है। देखो जी, इत्तो आपको अपण है नी ठीक कोनी होवै। दूर गा ढोल सुहावणा होवै, मेरी सुणो थे बात, इतना मेहरबान ना हो थे। अर मैं इयां कही, मनै कोई थारी जाणकारी में पासै दिरा द्यो थे कमरो एक। ओहो, ओ इड्डो घर है, क्यां खातर है? मैं समाज सेवा को काम करे करूं, मैं बढ़िया आदमी हूं, थे रहो थारो जी करे, ओ कमरो, वो कमरो, पांच कमरां को घर है आपणो। चलो जी, इयां करो थे, ऊपर कोई है के कमरो? हाँ, ऊपर नीचे सारी जिग्यां है, और कूलर है, आपां AC लगवा द्यांगा। पहलां तो कोई हो कोनी AC आळो। जी, मनै तो कोई बात नहीं, कूलर ऊं सार लेसूं मैं, AC को ना खर्चो करियो जी थे, फिर मैं फ्री में कोन रूं, मैं किरायो दे देसूं, थे कोगा भी तो महीना दिन। और बाकी देख लियो थे। ओ जी, बाकी बूकी मैं सब कुछ देख लियो, कोई किरायो कोनी, थारो ही घर है, और मैं ही थारो हूं, सब थारा ही है, टेंशन ना ल्यो। जी थे ढंगूं बताणो है नी तो बता द्यो, ओ घर मेरो होवै नी तो थानै धक्का मार'र घरूं बाहर काढ द्यूं। कद लाग्या दिमाग थोथो करण नै। अरे इड्डी बेशरम है तू, घर तांई आगी। आ कुण है? अच्छा, ए तो थारी नणद है। मतलब? ओ, मेरो मतलब, मेरी बहन है। आ थारी बहन है? थे एक घर में ही रहो दोनूं जणा? हाँ, एक घर में रहां, पर कमरा घणा ही है, थे ही रह लियो। थे एक घर में खटाओ कियां हो दोनूं जणा? मैं रह ल्यूं? लप दे ल्यो थारे घर गे। की कीमत पर ही कोन रूं अठे, घर छोड़गे मैं ई गाम में कोन रूं। मरणो है के मनै डरेगे? आधो दिमाग तो इतनी देर में खराब हो गयो मेरो। ट्रांसफर कराणो पड़ जे, जे ट्रांसफर ना होयो नी तो मैं नौकरी छोड़ सकूं बेशक, पर ई गाम कानी है नी, मुंह करगे ही कोन सोऊं मैं। ओ, के बात होगी? होगी बात, बात तो ईनै ही पूछ लियो। ओ, कोई बात कोनी, आपां बाजार में फ्लैट ले लेंगा, मैं कार ले ल्यूंगा, आपां अप डाउन कर लेंगा। अरे, आ तेरी माँ लागे है के, जको ईनै तू कार दे अर फ्लैट दे? मनै तो लस्सी कोन ल्याके दी, कितना नोरा काढ़िया तेरा। अरे माँ थोड़ी लागे है, तेरे भाभी है। भाभी? रोण जोगा, जे ई गाम के छोरां को रिश्तो हो जाण दियो जी, मनै ठा पड़ गयो तो देख लेई तू। रंडा बैठा रहियो। भाभी लागे! अरे गामूं बारे ना निकले करो लाडी, टाबर फिरे लोगां का, बाण और खराब करोगा, घरे रे करो दोनूं भाई बहन। अरे, बात तो सुणो। अरे ठमो, ठमो, के बात होगी? अरे आ जाणे कोनी, ईनै बात सार कोन ठा। अरे टाबर है आ तो। अरे ना, इतना छे छुआ करे, इयां सोरो सो ब्याह कोनी होवै, और बाकी मेरूं पहलां तो मैं तेरो ब्याह ही कोनी होण द्यूं। आ ही उम्मीद है, तू बस पूगतां होण तो कोन दे, पर बात तनै देखी ताती, क्यां में होयो तो बता दे। अरे मैं के बता द्यूं, तू आप देख ले। एक तो ए बिक्की आळो सेको ही खा गयो, काम को नी कोई अर्थ को नी, काम के आड कोन लगावे। ए भाई, एक मिनट सुणी। मेरी कोई कोन सुणे, मैं क्यूं कींगी सुणूं? ई गाम में सारा इसा ही इसा है के? अरे भाई, मैं सुणाऊं कोनी, मैं तनै पूछूं, ई गाम में नुई हूं, तेरे कमरो है के कोई सीध में किराया खातर? लाडी है तो सारो ही कीं, पर कीं काम को कोनी, ईंयां ठप्पा ही खांता फिरां सारो दिन। अरे तो भाई, तेरी सीध में कोई कमरी है नी किराए पर, तो मनै बता दे। तू घरगां की रीस है नी, मेरे पर ना उतार। क्यूं, तेरे कनूं कोई जमीन नाम करा ली के मैं, जको चौधर करे मेरे पर? तो जब थारे कोई घर ही कोनी रहण नै, तो क्यां खातर इयां बैगड़ो चके गामां गामां पूछती फिरे? अरे तो घर कोनी जद ही तो पूछती फिरूं, दिमाग आलेड़ी, जद ही तो किराए खातर पूछूं। है के कोनी मनै इयां बता दे, दिमाग थोथो ना कर, आगे ही हांड हांड के मेरे तो दिमाग तातो हो रे है। तो अठे फिर के करे, कोई बाजार में जाके मरो नी, अठे चाहिए आनै फ्लैट रेंट पर। क्यूं मरो? के बात है? म्हारा आगे लारे कोनी के मरां? मरो थे, जको क्या क्या फिरो, घरे काम करता हूं बेटा, जिंदो रोवे, मरो। आगे लार तो दिखण ही लाग रही है, जी सब तो फिरण लाग रही है। हाँ तो काम लागेड़ी हूं, अठे जॉब मिली है जद फिरूं, घरे बैठी नै तनखा कोन दे मनै कोई ना, फिरण लाग रही है। बैंक मैनेजर, वो तो दिखण ही लाग रही है। तू चाल, तेरो ही डोळ दिखी आवे किसोक है। दिमाग आलेड़ी ना होवै तो, कठूं मिले, के ठा दिन ही खराब है आज को मनै लागे। पड़गी काळजे में ठंड? अब तो हो गयो जी सोरो? थे सोचो कोनी दिमाग ऊं, जे मेरो ब्याह हो ज्यार नी, तो ईंके पीर में कोई बढ़िया सो घर देख के तेरा ही आंटा दिरा द्यूं। ना बसणो, ना बसण देणो। अब करवा ली तू काम, चंगो भलो बसण लाग रियो, सारो उजाड़ के छोड़ दियो। अरे, तनै शर्म कोनी आवे? तेरी मोटी बहन कुंवारी बैठी है, अर पहलां तू आपको सोचे, अर फेर मेरा आंटा दिराओगो। स्याणो तो बहुत है तू। थारो दिमाग कितो घटे, ई वजह ऊं तू कुंवारी है। अरे ब्याह करा के रिश्तेदारी बढ़ाऊं, फेर मेरो सर्कल बढ़ जेगो, जब बढ़िया छोरो देख के आंटा दिरा द्यूं। जा, घर का काम जोगी है, कर ले।